بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь буюрса, къардашлар, болажакъ бугюн насигьатыбызда, иншааллагь, шо Расулуллагьны гьакъында. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тувгъан айы, савлай ай, иншааллагь, болажакъ Расулуллагьны яшавуну гьакъында, яшавунда болгъан хабарланы гьакъында, иншааллагь. Аллагьу Таала, бисмиллагьир рагьманир рагьим, айта тургъанлай сыйлы болгъан Къуранда: «Ва иннака ла ала хулукъин азим». Сен, деп айта Аллагьу Таала, токъташдыр Расулуллагьгъа, сен лап да оьр, лап да токъташгъан, савлай дюньяда дагъы сени йимик ёкъ, толу къылыгъы адамсан, деп айтгъан Расулуллагьгъа, саллаллагьу алейгьи ва салламгъа, Аллагьу Таала. Аллагьу Таала, къардашлар, бу лап уллу сыйлы адам, лап да яхшы адам деген сонг, бизге, гьар бир адамгъа тийишли бола Расулуллагьны Аллагь да макътай тургъан. Гьар бизге ол шолай сыйлы адам болгъан, лап толу адам болгъан деп макътамагъа. Дагъы да айта Аллагьу Таала, бисмиллагьир рагьманир рагьим: «Фаллазина аману бигьи ва аззаругьу ва насаругьу ваттабаъу нураллази унзила маъагьу улаика гьумул муфлигьун». Садакъаллагьул азим. Мунда айта, къардашлар, асгьабаланы гьакъындан, олай адамлардыр о асгьабалар да, иман салгъан, о Расулуллагьгъа артына тюшюп, огъар кёмек этип, олар нюрге, то есть исламгъа кёмек эте туруп гелген Расулуллагьны артына тюшюп, олар талайлы адамлар. Къара, Расулуллагьны артына тюшюп, Расулуллагьгъа тынглагъан заманда, Расулуллагь айтгъан зат этген заманда, Аллагьу Таала оланы иманы бар деп де шагьат бола, Аллагьу Таала, къардашлар, олар талайлылар деп шагьат бола. Неге? Олар Расулуллагьны артына тюшген саялы ва Расулуллагьгъа, къардашлар, олар кёмек этген саялы. Аллагьу Таала, къардашлар, савлай, сав заманына биревню де ант этмеген, биргеними Расулуллагьны: «Ла умрука, иннагьум ла фи сакратигьим ямагьун», – деп Аллагьу Таала Пайхаммарны сав заманына оьзюню ант этген. «Сени оьмюрюнгден тилеймен», – деп, «Сени оьмюрюнгден ант этемен», – деп айтып Аллагьу Таала. Ибну Аббас, къардашлар, бу Абдуллагь, бугъар савлай дюнья айтып гетген таржуманил Къуран, Къуранны переводчиги деп айтып гетген. Шончакъы бек англай болгъан бу Къуранны, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, шу Аллагьу Таала шу Къуранны тюшюрген, не гьакъдан тюшюрген, Пайхаммар шогъар не маъна берген, шону барын да билеген адамланы лап уллусу болгъан, къардашлар, Ибну Аббас ва Ибну Масъуд, шулар экиси деп айтылып гелген. Булар, къардашлар, шу аятны гелтирди, къардашлар, тафсир эте шу аятны. Аллагьу Таала яшавунда, сав заманында биревге де ант этмеген оьзю сав чакъы, биргеними Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан къайры. Оьзю, къардашлар, мавлет деп айтагъан зат биринчилей не затдыр десегиз, гьали гьар зат алгъан заманда намаз. Намазны зат токъташдыра. Намаз, ният, такбир, Аллагьу акбар деп айтмакъ, алгьам охумакъ, сюннет къуллукъланы, руку, сужда, битген сонг салам бермек, шу, бу бары да затдыр. Бу Аллагьу Таала, например, бизге Пайхаммардан англатып гелген, бу бары да ибадат. Гьали алсакъ, мавлет десек не затдыр, мавлет ичине гире Къуран охумакъ, Пайхаммар гьакъында, муна Аллагьу Таала макътап гелген, бир Пайхаммарны макътамакъ. Сонг артда буса, къардашлар, халкъгъа аш бермек. О аш бермейли гетип къалса да, шо мавлет санала, ну, шо охугъанланы сыйлап аш берегенлик, о адатгъа гирген, къардашлар. О да садагъа, къардашлар. Амма айтма сюйсек, къардашлар, Пайхаммар заманында болгъан десек, Пайхаммар заманында, къардашлар, булай да жыйылмай болгъан адам болуш. Пайхаммар заманында булай мадрасалар болмагъан, сиз яхшы билесиз. Пайхаммар заманында межит ичинде уьйренилген бар зат. Олай Пайхаммар заманында микрофонлар болмагъан. О кюйде, ну, кёп зат айтып берсек, къардашлар, кёп зат бар. Тек къайсы да, къардашлар, эгер шариатгъа къаршы чыкъмай буса, бары да, къардашлар, савлай дюнья токъташа, ну, ярайгъанлыкъгъа. Главный, шариатгъа къаршы чыкъмасын. Амма Пайхаммар этсе де, этмесе де, кёп затлар бар Пайхаммар этмей, асгьабалар яхшы гёрген, ондан сонг гелген табиинлер яхшы гёрген, халкъгъа яхшы, пайдалы болгъан. Пайхаммар этмесе де, шо халкъгъа яхшы болгъан сонг, яхшы бола туруп гелген, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къардашлар, имам Муслим ривайат эте, Муслимни Сагьигьинде бар. Я Расулаллагь, бугъар Пайхаммар айта, суила ан савми явмил итнайн, огъар соралды деп айта. Я Расулаллагь, сен понедельник гюню ораза тутасан, итни гюнню, не себепден тутасан, ону гьикматын айт деген заманда, Пайхаммар айтды, алейгьиссалату вассалам: «Фигьи вулидту ва фигьи унзила алайя». Равагьу имам Муслим фи сагьигьи. Мен шо гюн, итни гюн ораза тутаман, неге тюгюл эсе мен шо гюн тувгъанман, ва шо гюнде магъа Къуран аят тюшме башлады деген. Бу маъна, къардашлар, къара, Пайхаммар оьзю макътай туруп, оьзю тувгъан гюнню сыйлай туруп, къардашлар, оьзю ораза тутмакъ булан. Къара, ораза бир ибадат, къардашлар, мавлет охумакъ да бир шолай ибадат чогъар ошайгъан, не башгъа. Салават салмакъ, о да бир ибадат чогъар ошайгъан. Бирисине де, къардашлар, бу шариатдан бирисине де къаршылыгъы ёкъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, гьали Пайхаммар деген кимдир? Пайхаммар деп айтагъан адам, ол адам Аллагьдан гелген адам, Аллагьны динине чакъырагъан адам, китабы болма тарыкъ, расул болмакъ учун. И огъар къыйыш геле, къардашлар, ялгъан айтма ярамай. Бу айтып болагъан вакъти гьарам гёрсе, айтмайлы къойма ярамай вообще. Гьатта оьзюню тюйюп къойса да, гьатта оьзюню малын урлап къойса да, къыйынлыкъ гелсе де, шо айтма болагъан заман айтмаса ярамай, къардашлар. Бу Расулуллагьны Аллагь салгъан шолай шартлары бар, къардашлар. Шолай болмаса, Расулуллагь болмай ол. Расулуллагь бир затны юрютмесе, огъар кемчилик бола. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинагъа гелген заманда къарай, жугьутлар ораза тута. Не тутасыз? Бу айтгъан: «Валлагь, бугюн Ашура гюн, Аллагьу Таала Муса пайхаммарны Фиръавндан къутултгъан гюн. Оланы батдыртгъан денгизге, а булар буса къутултгъан. Шо гюнню сыйлап ораза тутабыз», — деген. Расулуллагь олагъа айтып бола, булай, эришив вакъти болмагъан. Расулуллагь эгер гьарам болгъан буса, масала, олагъа айтмаса да, айтажакъ эди: «Бусурман, гьей, бу жугьутлар булай гюн тута, ва шо гьарам зат», — деп айтмайлы къоймажакъ эди. Ону учун неге айтсын Расулуллагь: «Ва, не яхшы этесиз. Сизден де бизге бек тийишли о тутма», — деп, Расулуллагь оьзю де тутгъан, халкъгъа да буюргъан, къардашлар. Тек шолагъа бираз хилаф гелмек учун, ну, жугьутлагъа, гелеген йыл болуп яшасам, гелеген йылгъа яшасам, 9-нчу гюнде тутажакъман деп айтгъан. Шолардан бири болмас учун, 9, 10. Ну, Ашура гюн, Мугьаррам айны 10-нчу гюню. Шу жугьутлар да тутагъан гюн, 9-унда, 10-да тутажакъман. Шолар хилаф чыкъмакъ учун. Мундан маъна, къардашлар, бары имамлар чыгъарта, шо мавлет оьзю тувгъан гюню болсун, яда, масала, шулай бир уллу, бир сыйлы адам тувгъан гюн, яда бир иш болгъан гюнню сыйламагъа ярайгъанны англата, къардашлар. Мундан гелген Ибн Гьажар Аскъалани, бу Бухариге шаргь этген адам. Шо яза шону, къардашлар, ярайгъанлыгъына. Аллагьу Таала дагъы да, къардашлар, Расулуллагь тувмакъдан гьариси, малайиклер болсун, уллу имамлар болсун, бары да сююне туруп гелген, къардашлар, шо тувгъан гюнню. Аллагь да Къуранда айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا». Аллагьу Таала, къардашлар, бизге буюра рагьмат тюшмек булан сююнсюн деп айтып. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам рагьмуланы да лап уллусу. Неге? «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Аллагь айта: «Мен сени йибердим дюньягъа только рагьмат учун. Дагъы зат тюгюл, только рагьмат». Пайхаммаргъа гелип, уже бу, загьар, бусурманлар олтуруп барагъан заманда айтгъан гелип: «Я Расулуллагь, сен чи Расулуллагьсан, бир къол гётерип, налат бер шолагъа, ну, пайдасы болуп къалагъан кюйге». Пайхаммарыбыз огъар да тынглап: «اللهم اهدهم. Аллагьум, Аллагь, оланы тюзле, فإنهم قوم لا يعقلون، لا يعلمون», — деп айта болгъан, къардашлар. Олар оьзлери этеген затны англамай, Аллагь, сен оланы тюзле дей туруп гетген. Къара, рагьмат. Савлай дюньягъа. Сиз билесиз, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асгьабаларына, бу, гьали шу прямой айтсам, шу къаршы чыгъып къалажакъ, тынгламажакъ деп, башгъа асгьаба айта болгъан. Неге? О барып айтсын огъар деп. Неге? Тувра айтса, Пайхаммаргъа о къаршы чыкъса, о адам жагьаннем тёнгеги болгъан саялы, Расулуллагь языгъы чыгъып, о якъдан айтып да болгъан, къардашлар. Сонг, къардашлар, Пайхаммар заманында, саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында, сагьигь гьадис, оьзюню имам Насаи ривайат эте, имам Агьмад ривайат эте, имам Табарани ривайат эте, Саидин аль-Худри радияллагьу таала ангьуну гьадиси. Ол айта, Муавият айтды деп. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир керен бир юрюп барагъан заманда гёре бир гьалкъаны, жыйылгъан гьалкъа. Ну, мавлетге, зикругъа олтургъан гьалкъа. Оьзюню асгьабаларындан оьзю де. Бу гьадис, къардашлар, 5436-нчы да. Эгер англайгъанлар бар буса, китапдан, бу Насаи, Пайхаммарны токъташгъан гьадислерин жыйгъан Насаи деген китап бар. Шонда язылгъан шо 5436-нчы гьадис. Пайхаммар сорай асгьабаларына: «ما أجلسكم؟ Не олтуртгъан сизин мунда? Ну, не учун олтургъансыз?» — деген. «قالوا جلسنا ندعو الله ونحمده على ما هدانا الله لدينه ومن علينا بك», — деген. «Биз шунда жыйылгъанбыз Аллагьгъа дуалар этмеге, Аллагьгъа макътавлар этмеге, бизин Аллагь динге тюзлеген саялы ва Аллагь сени бизге берген саялы». Къара. Бизин динге тюзлеген саялы ва Аллагь сени бизге берген саялы. Къара, бизге уллу дагъы талайлыкъ бар, къардашым, пайхаммарны умматындан болмакъ. Шо затыбыз бизин уже таманлыкъ эте сююнмеге, къардашлар. О заманда пайхаммар ажайып болуп айтды дей: «آلله ما أجلسكم إلا ذلك». Сиз ант этип боламысыз шондан къайры затгъа тюгюл олтурмагъан шунда? Бу айтгъан: «آلله ما أجلسنا إلا ذلك». Валлагьи биллагьи, бизин Аллагьу Таала шу зат учун тюгюл олтуртмагъан шунда. Биз шунда шогъар тюгюл эсе олтурмагъанбыз, дарсгъа жыйылмагъанбыз, хабаргъа жыйылмагъанбыз. Шу Аллагьгъа макътав этмек ва сени бизге берген саялы шюкюрлюк этмек. Ону шогъар жыйылгъанбыз деген. Пайхаммар айтгъан: «أما إني لم أستحلفكم تهمة لكم». Валлагьи, мен сизге инанмай тюгюлмен деген. Мен сизге ант этдирмеклигимни инанмай сизге шекликден тюгюл деп айтгъан. Мен сизге ант этдирмеклигим токъташмагъа сююп. «إنما أتاني جبريل عليه السلام فأخبرني أن الله تعالى عز وجل يباهي بكم الملائكة». Магъа Жабрайыл малайик гелип айтды, хабарлады. Аллагь шо олтургъан этеген ибадатланы, шо гьалкъаны затындан, этеген ибадатындан, Аллагь малайиклеге базына сиз булан деп айтды дей. Къара, мавлет этмеге, Аллагьгъа шюкюрлюк этмеге, пайхаммарны макътамагъа, шюкюрлюк этмеге олтургъан халкъгъа Расулуллагьны заманында о. Пайхаммарны оьзюню асгьабалары, къардаш. Озокъда, жыйылып пайхаммарны гьалиги йимик, именно, может, именно шулай болмагъандыр, может. Может, шулай ашлар, долма, пилавлар болмагъандыр, хурма шай болгъандыр, может. Ну, англамай адам, къардашлар, бу нечик айта о, къазы театрда англав бар деп, шогъар айтыла, къардашлар. Охумагъан адамгъа гирмесегиз яхшы. Юзюп билмейген адам денгизге гирмесе яхшы. Батылса адам, сувда оьлсе адам шагьит бола. Ну, денгизде батса, о шайлы мадар о. Дюньялыгъына бир аз да енгил болажакъ. Амма динге гирип батылса, пайхаммар айтмагъанны айтса, пайхаммар этгенни анда айтмаса, гьарам десе, о адам талайсыз адам. Бир юртну айтаман, может, айтгъанман, сизге айтмагъанманмы? Бу гьалиги жагьиллер, шо мавлет ярамай деп айтагъанланы ичинде бириси, бизин юрт яхшы йыракъда о, тав ерде. Ата-анасы мавлет эте болгъан. Уланы буса гьарам, ярамай деп, булардан тюшюп, ожагъындан тюшюп, тюпге тюшген болгъан очаргъа. Бу айтгъан: «Не этген, сени ата-ананг чы онда мавлет эте». Ёкъ, гьарам. Очарда токътамагъа гьалал, Къуран, пайхаммарны гьадиси, пайхаммар макътагъан ерде токътамакъ гьарам. Къара, бу адамны, адам бузукълугъу. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны болгъан уьч шиъручусу. Пайхаммарны ягъын тутуп, капирлеге къаршы макътайгъан. Гьассан бин Сабит биринчиси, асгьабалар булар. Ва Каъб бин Малик, ва Абдуллагь бин Равагьа. Уьч де шиъручусу. Савлай дюньягъа, билмегенлер, къарагъыз, ачыгъыз китапланы. Озокъда, бир Москвадан гелген бир брошюрканы тутсагъыз, ону ичинде тапмассыз, может, мавлетни. Охугъуз, башгъа китапланы да охугъуз, дагъы да охугъуз да, кёп бар чы китаплар. Гьали Пайхаммар алейгьиссалату вассалам заманында болгъан нечик гелген вообще дин? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьар затны айта болгъан. Бу айтгъан заманда, гьали мен айтагъан кюйде айтып тура болгъан, къара. Къара, кёп адам бар, гьали мунда шу 400 адам бар, может, 300, 400 адам. Бирлеригиз, может, шуланы вообще мундан чыкъгъанча унутасыз уже. Бирлеригиз, может, уьйге баргъанча унутажакъсыз. Бирлеригиз бир жумадан унутажакъсыз, бирлеригиз шолай. Шу асгьабаланы ичинде де болгъан, къардашлар. Бирлери бек билегенлери, бирлери чыкъгъанча да унутуп юрюгенлери, шолайлар болгъан, къардашлар. Асгьабалар да бары да олай болмагъан, къардашлар. Бирлери пайхаммарны къырыйында яшай болгъан, динни алмакъ учун. А бирлери буса савдюгерчи болгъан, бирлери о якъгъа бара болгъан, бирлери бу якъгъа, бирлери къырдан геле болгъан, масала, гелип аз замангъа пайхаммарны янында туруп, англап беш-алты затны, къайтып гете болгъан. Ончун гьар насигьатда башындан ахырына ерли бар затны Расулуллагь айта туруп гелмеген, къардашлар. О заманда, къардашлар, бары да гьадисни пайхаммар язма да къоймай болгъан. Асгьабалар да къоймай. Неге къоймай болгъан, къардашлар? Себеби къоймайгъанлыгъы, Къуран да болгъан бу якъда язылгъан. Къуран. Нече адам, кёп адам яза болгъан Къуранны. Шо Къуран да, гьадис де бир-бирине къошулуп булгъанып къалмасын деп, бу гьадисни язмай болгъан. Тек, къардашлар, язмай болгъан деп айтагъан заманда, бирев де деген маъна тюгюл о. Гьариси асгьабанынки болгъан. Гьарисинки уьюнде пайхаммар айтгъан затны, бу оьзюнде кагъызлар болгъан, булай. Бу общий халкъгъа чыгъып тюгюл, ожагъында пайхаммар айтгъан затны унутмайым деп язып, уьюне салып къойгъан. Шо пайхаммар гечингенден сонг, уже зайырмай башлагъан заманда, уже гьариси, мен де язгъан эдим пайхаммар айтгъан затны, мен де язгъан, гьариси чыгъарма башлагъан. А чыкъмагъанланы кёбюсюн барын да, илмудан барын да язып гелген, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа Аббас, атасыны агъасы, дядясы, пайхаммарны агъасы, айтды: «Я Расулаллагь». Къара, оьзюню племяннигимсе, «Эй Мугьаммад» деп айтмай, «Я Расулаллагь», о эдеп чи. А бизде, масала, Авлам агъай дегенде йимик, Агьмат агъай деп айтагъанда йимик, «Я Расулаллагь» дей. Мен сени бир макътажакъ эдим, яхшы, магъа ихтияр берсенг. Бу айтгъан: «Я Аллагь, Аллагь сени авзунгну нюрлетсин, авзунгну баракатлы этсин, арив сёйлейген этсин сени авзунгну», макътагъан ону. Бу Аббас буса ону макътама башлагъан. Мунда общий маънаны затдыр, макътамагъа сюйген къырыйына макъта деп ихтияр берген о, къардашлар. Барыгъыз да билесиз, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам заманында Маккадан Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату: «Сиз гьижрат этигиз», – деген, «Мадинагъа гёчюгюз», – деген. Мадинагъа гёчген, Маккагъа гелген бириси болгъан, къардашлар. О айтгъан: «Мен динни яяман». Бу айтгъан: «Олай тийме. Пока гьали ярамай тиймеге, сен динни яйсанг, сени оьлтюрежек», – деген. «Сен, – айтгъан, – бар Мадинагъа, Мадинада яй динни, олар исси халкъ, йымышакъ халкъ. Шонда бар, бир вакъти гележекмен мен онда, онда ёлугъарбыз», – деп айтды. Баягъы онда баргъанчагъа динни халкъ уже динни алгъан, Мадина халкъы. Кёбюсю уже динли болгъан. Уже динли адамлар барды олар. Уже асгьабалар да дюр. Кёбюсю гьижрат этген. Лап ахырынчы Пайхаммар да, Абубакар да этген гьижрат. А оьзюню бары да асгьабалар уже Мадинада болгъан, къардашлар. Шонча асгьабалар гелеген заманда Расулуллагь не деме башлагъан? طلع البدر علينا من ثنية الوداع ووجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أخرجه مسلم. Мунда опять-таки чыгъарта ким? Имам Муслим оьзюню сагьигьлеринде. طلع البدر علينا, бизге геле толгъан ай. Бу макътай ону. Бу хасилерден. Бизге Аллагь янына борч шюкюрлюк этмеге и дуалар да этмеге Аллагьны да учун. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шо тюени юрютюп тургъан, шону охуй тургъан гьадис. Пайхаммар бирисине де айтмагъан асгьабалар: «Эй, не этип барасыз? Сиз чи капирлик этип барасыз. Яда сиз гьарам иш эте турасыз», – айтмагъан. Расулуллагь биревге де бир зат айтмагъан, гетген. Шо кюйде буну Айша айта ким? Оьзюню агьлюсю Айшат айта буну. Лап да къырыйында тургъан адам. Гьали бугюн айтмаса да, бир жумадан айтмай къоймажакъ эди Расулуллагь ону Айшатгъа, эгер гьарам болгъан эди буса. Ну, буну къара, муну. Ал Къуранны, Пайхаммар макътагъанны, муну. О барына бир жыйып эт къойса, ярамай десе адам, о адам бир зат да англамай адам. Пайхаммар, къардашлар, макътамагъа чы не ярамасын, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам кёп далиллер бар. Гьатта къырыйында олтуруп, къырыйында макътагъан заманда да Пайхаммар алейгьиссалату вассалам рази болуп, оьзюню бурда, бу затын, халатын чечип берген бир асгьабагъа. Олай далиллер кёп бар, къардашлар. Тек китапны охумаса, конечно, оланы барын да тапмажакъ. Амма китапларда мавлет ёкъ, китапларда мавлет ярамай деп айтагъанлар, айтаман, китапны гёрмегенлер. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам мавлетни, къардашлар, савлай дюнья, савлай дюнья бирев де гьарам гёрмеген, бир тайпа халкъдан къайры. И шогъар гёре, къардашлар, шариатдан алгъан бир правила. Правила не затдыр? Онда алгъан гьадисден. Ибн Масъудну гьадисин айта. Бу мавкъуф гьадис. الذي ذكره أبو نعيم عند ترجمته، قال: «ما رآه المسلمون حسنا فهو عند الله حسن، وما رآه المسلمون قبيحا فهو عند الله قبيح». Эгер савлай уммат, яхшы адамлар, динни билегенлер, Пайхаммар айтмаса да, масала, бир ишни эгер арив гёрсе, Аллагь янында шо иш арив. Эгер мекенли токъташгъан динли адамлар эгер бир ишни эрши гёрсе, Аллагь янында да шо иш эрши иш. Бу асгьабалардан гелген, бу шариатгъа общий салынгъан бу къайда, бу правила, къардашлар. Гьасанул Басри, Гьасанул Басри Пайхаммарны заманында, къардашлар, бу табиинлерден, асгьабаланы кёп гёрген, Пайхаммарны, билмеймен, атын ялгъан айтмайым, бир агьлюсюню эмчегин ичген яш бу. Муну анасы болгъан яхшы къатын, бу оьзюню яшын, Пайхаммарны асгьабалары гелеген заманда, муну Пайхаммарны гёргенлер. Пайхаммарны къырыйында кёмек этип тургъанлар. Барча булан къолуна ал, барча булан къучакъла, баракат тийсин сагъа деп, анасы ожагъына чыгъарып йибере о яшны. Гьасанул Басри. Бу барып гьарисин къучакълап, къолларын къупа этип, гьарисин сыгъып, яш къайтып геле болгъан. Анасы шолай этген болгъан. Гьасанул Басри. Бу айта, эгер мен Ухуд тавча эгер алтыным болгъан эди буса, мен мавлетге харж этер эдим. Шу Пайхаммарны макътайгъан шулай мажлисге харж этер эдим барын да деп айтды дей. Бу Гьасанул Басри. Пайхаммар заманында, муна, гетди, Аллагь буюрса, Насаи деп айтагъан имамны гьадисинде, къардашлар, жыйылып барысы да Пайхаммарны макътай болгъан. Ну, мавлет деп ат къоймагъан. Гьа, бугюн, например, биревге Агьмат дейим, тангала Мугьаммат десе, о не бола онда? Яда, мисал, бир Мугьаммат деп айтагъан бир зикручу адам, ал къарта бир башгъа форма, милиция форма гийип къойса, о адам капир болмай чы. Капир бола къачан? Эгер юрегинден дини чыкъса, мен Аллагьгъа инанмайман деп айтса, астагъфируллагь. Ону о затлар чыгъа. Бу шариатда ёкъ, къардашлар. Бир форма гийсе, яда, мисал, бир зат айтса, яда, мисал, бир затны этсе, о капирге чыгъа деген зат ёкъ зат, къардашлар. Жунайдул Багъдади, савлай дюнья токъташгъан бу адам, шо тарикъатны башы. Савлай тарикъатдан не зат сорав чыкъса, шону затына къарай. Ну, мазгьабны имамы имам Шафиини йимик, савлай дюньядагъы тарикъатланы барыны да башы Жунайдул Багъдади. О айта: «من حضر مولد الرسول وعظم قدره فقد فاز بالإيمان». Ол айта, къардашлар, о алда гетген гьадисни, асгьабаланы йимик, ким мавлет этемен деп гьазирленсе, шону, мавлетни абурласа, сыйласа Расулуллагьны, о адам имандан талайлы адам. Иманы бар адам о адам. Имам Яфии, бу Шафии мазгьабны имамы, ол айта, ким Пайхаммарны мавлетин охумакъгъа, къардашлар, къардаш-къурдашын жыйса, аш онгарса, ер онгарса, ийислер этсе, чыракъ якъса, къардашлар, шо адам къыямат гюн о заманда сыддикъинлернен, шагьитлернен, салигьинлернен, къардашлар, женнетлерде гезежек шо адам. О кюйде имам Суюти, къардашлар. Суютиге айтыла Гьафиз Суюти деп. Неге айтыла? Неге тюгюл эсе, гьафиз деп айта, эгер бир адам 100 000 гьадисни гёнгюнден биле буса, 100 000. Гёнгюнден булай тюгюл, кимден гелген, неге гелген, токъташгъанмы, бары затны билеген 100 000 адамгъа шогъар ат къоюла, гьафиз деп айтып. Имам да къоюла, къардашлар, эгер миллионлардан биле буса гьадисни. Миллион, миллион ярым, ну, бары да гьадисни гёнгюнден де биле. И бир затны, бир масъала тюшген заманда, шо ичинден чёплеп, любойун алып, ярамаса шогъар гёре далил табып болагъан адамгъа айтыла, къардашлар, имам дей. Бу бизде гьалиги бу магъа айтагъан бу имам тюгюл о. Китапларда язгъан имам Шафии, масала, имам Абу Гьанифа, имам Малик. О просто имам тюгюл, къардашлар. О савлай дюнья имам деп негьакъ къоймагъан огъар. Миллионланы гьадисин билип, сагьигьин, заифин айырып, барын да чечип билген саялы къойгъан о имам деп, къардашлар. О маънадан къойгъан о. Сиз билесиз, имам Навави. Гьали имам Нававини, масала, яшагъан, ну, 44-мю, кёп яшамагъан имам Навави де. Гюнлерин санаса, нече гюн бар. Гьар гюнге беш-алты листок тие дей. Гьар гюнге. Шонча китап да язгъан. Къолунда язгъан заманда чырагъы битип къалса, чыракъгъа яза болгъан, къолу ярыкъ бере болгъан, шо къолунда ярыкъгъа гёре яза болгъан. Шолай уллу имамлар, къардашлар. Бу имам Яфии, шу имам, бу сагьат айтып гетген адам, бу да бу затдан, имам Яфии, о имам Рафии о. Бизин мазгьабдагъы бу имам Яфии башгъасы. Ол да язагъан заманда чырагъы битсе, чарлагъы тюбю болгъан, чарлагъы. Чарлагъы ярыкъ эте болгъан. Шо чарлагъы ярыгъына яза болгъан. Шолай уллу имамлар, къардашлар. Булагъа гьатта мужтагьидлер деп айтылгъан. Тек, къардашлар, барысы да булар о якъда бешинчи мазгьаб къурмагъан булар. Бары да имам Шафиини тюбюне гирип гелген. Бу Бухарилени перевод этген, къардашлар, Ибн Гьажар Аскъалани неге бешинчи мазгьаб къурмагъан? Къурмагъан, къардашлар. Ланы тюбюне гирген имам Шафиини. Бу сагьатда да имам Бухари, гьали, мазгьаб тутгъан болгъанмы деп сорасагъыз, имам Бухари. Имам Бухари озокъда бир янгыз бир мазгьабда болгъан деп ёкъ китапларда. Тек, къардашлар, оьзюню китапларына къарасагъыз, гьали гьадисни башлангъанча, гьадисни башына яза. Масала, гьажгъа барагъанда тюени артына минмек. Масала, палан ерде палан сюннет намаз этмек, палан ерде намаз жувунмакъ деп, гьар гьадис башлангъанча уьстюне баб деп, булай предисловие сала башына. Бары да имам Бухари салгъан затгъа къарасагъыз, дёрт де мазгьабны ичинде язгъан бары да. Шу имам Бухари шу гьадисни адресовать этген зат дёрт де мазгьабдан бириси де чыкъмагъан, къардашлар. Савлай дюньяда биринчи адам, къардашлар, Бухари, бу гьадис жыйгъан адам. Ону учун гьадислерде ёкъ деп айтмакъ учун сен бары да гьадис гёнгюнге билме тарыкъсан. Ёкъ деп айтма болмай, къардашлар. Ону учун мавлет ярайгъанны гьакъындан, мавлетге шу жыйылгъанны гьакъындан, жыйылып пайхаммарны макътагъанны гьакъындан, эгер Къуранны вообще булай, Къуран арапча биле буса, оьзю китабындан да гёрсетип болма, къардашлар. Бу жыйылгъан зат беш-алты китапларда жыйылгъан. Гьарисин китабын гёрсетип. Амма арапча да охуп билмейген адам гелмегиз вообще. О сагъа сорагъан, айтгъан да бир, англатгъан да бир, о тамгъа англатгъан да бир. Неге? Биз анда охуп билмейген адам не эте? Я охума тарыкъ, янгыдан Къуранны башлама тарыкъ. Ал бугюн хатта переводну Москвадан чыкъгъан, Аллагь биле ону ким чыгъаргъан, не маъна булан берген, ону да биле яхшы Аллагь. Ал хар деп тюнегюн намаз этмеген, бугюн намаз этип, бугюн алим де болгъансан уже. О къыйышагъан зат тюгюл, къардашлар. О дин деп айтагъан зат, сиз айтагъан кюй бир енгил зат тюгюл. Жагьиллер, кёбюсю сизге айтаман, енгил зат тюгюл. Гьа, масала, уьйдесен, гьа, туалет ёкъ. Давай, туалетге, давай, давай, давай. Башлап къойду. Дин олай зат тюгюл, къардаш. Тюнегюн намаз этмеген эдинг, бугюн башла, гьа, давай, алим болайыкъ, давай, всё, бугюн сатып алайыкъ, барып. Сатып алды, битди, алим, биревге тынглама, битди, оьзю биле бар затны. Бу ярайгъан зат тюгюл. Дин, Пайхаммар айтды, алейгьиссалату вассалам, асгьабына: «Вёрегиз, вёре». Гьар сиз айта тургъан: «Вёрегиз, вёре, динге яхшы къарагъыз. Динни кимден аласыз? Вёрегиз, вёре, сакъ болугъуз», — деген. Асгьабалагъа къыйырында турагъан. 1433 йыл гетип тура. Гьали халкъгъа вообще таякъ урма тарыкъ. Эй, къайда къарайсан сен? Ерге тамур урма тарыкъ, бары да жагьил яшны, вёре, сакъ бол деп айтды. О заманда Пайхаммар бармагъын айтгъан буса. Ону учун сакъ болугъуз, яшлар, интернетге де. Сиз танымайгъан адамгъа вообще тынгламасагъыз, шо сиз къутулажакъсыз. Амма сизин гьакъылыгъыз яхшы буса, мен ону чечемен, мен огъар тынглама сюемен, сиз бузулажакъсыз. Мунда бузулуп къалса бир зат тюгюл, жагьаннемни тёнгеги болса, Аллагь сакъласын. Неге? Пайхаммар айтгъанны эгер айтмады десе, Пайхаммар айтмагъанны эгер айтды десе, адам гетди иши. Аллагь сизин де, бизин де, я Аллагь, китаплар охуп, далиллеге тынглап, айтагъан этеген болсун, я Аллагь. Гьатта олай бу сагьат шолай жагьил яшлагъа, муна, эй, имам Насаи, имам Муслим, муна китабында шуну айтды десенг, шогъар да инанмай уже. Дагъы битди, не къалды дагъы, эсге кёкден малайик тюшюрме тарыкъ дагъы, о инансын деп айтып. Ону учун имам Шафии не айтгъан? Мен бир де утдурмагъанман дей. Алим гелсе, мен айтагъан сёзге, мен мунаны далил, мунаны шу китапдан далил, муна шогъар Къуран аят, муна шогъар гьадис, муна шогъар шу деп айтайым, алимлер къарап бары да, гьа, машаллагь, мюкюр болайым дей. Амма жагьил адам гелсе, мен ону утдурайым. Неге утдура? Неге десе, муна Къуран аят дей, о Къуран аятгъа дей. Муна гьадис, муна гьадис, шундан тутгъанман дей. О гьадисни бирев охугъандыр дагъы дей. Инанмагъан сонг ма, я, къарап, инандырып болмай, утдуруп къоя эми имам Шафии. Шону йимик, къардашлар, охумагъан адамгъа китапдан гёрсетип, вообще англатып да болмайсан. Охумагъан адам, къардашлар, сиз таныйгъан къадилеге инансагъыз, сиз, иншааллагь, къутулажакъсыз. Сонг, Аллагь буюрса, бизге гелеген среда гюн, муна гелеген арба гюн ахшам, Аллагь буюрса, болажакъ мавлет. Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва салламны, тувгъан гюню, тувгъан гечеси, эртенге таба тувгъан, да биз эртенге таба жыйылмагъа болмажакъбыз. Ахшам маркача, арба гюн гелеген маркача намазда, Аллагь буюрса, болажакъ мавлет. Маркачабыз бизин 17:40, 6-лагъа, 7-ге ярымлагъа жыйылсагъыз, оьрде кёп ер бар. Къатынлар да гелсин, олагъа да этилежек насигьатлар, мавлетлер охулажакъ, садагъалар этигиз, къардашлар. Шо гюнню сюелер уьюнде этигиз, къардашлар. Ал мавлет, къумукъча мавлетлер, ал тахта охугъуз. Пайхаммарны макътайгъан ерде, шо ерде баракат болажакъ, иншааллагь. Сонг биз сизге бираз айтма сюеген затыбыз бар. Гьали шу, гьали гёремисиз, 13:06 бизде тюш намаз. Тюш намазны. Шону бираз изменениясы бар. Шону гьали болгъунча биз 12-де этип къояйыкъ гьар гюн. Этедик. Гьали бу 12 ярымда болса да 12-де этедик, 1-ге ярымда болса да 12-де этип къояйыкъ. 12 ярымда этеген вакъти о проблема ёкъ. Неге? Намаз болгъан уже, ярым сагьат геч чакъыраса, онда намаз санала. Амма заман гелгенчеге, заман гелмеген гьалда намаз чакъырып намаз этсе, намаз саналмай. Ону учун биз, гьали будунлагъа айтылгъан, ону учун биз гьали болгъунча этме сюйген эдик, сизге айтгъанча башласакъ бираз эришежексиз деп. Ону учун гьали муна 13:06 буса, 13:06-те намаз чакъыражакъ. Магьаммат агъа, англашыла чы? 13:06-те, Аллагь буюрса, этежек. Етти болажакъ, сегиз болажакъ, тогъуз, бирершер къошулуп гетежек. Бу къошулгъангъа гёре намаз чакъырылажакъ. Тек 20 минут ишлеген заманда шо къылагъан кюйде къылажакъбыз. Тек чакъырагъан вакътисин шу затгъа гёрсетип, артгъа салып къылдыртажакъбыз. Чакъыражакъбыз, Аллагь буюрса. Неге, маънасын айта тураман сизге. Заман гелмей туруп намаз чакъырсанг, болмай. Дагъы соравугъуз ёкъ буса? Сора. башгъа тюгюл. Любой намазны, намаз чакъыргъанча намаз къылсанг, саналмай. Яссы намаз болсун, маркача, экинни, башгъа тюгюл. Намаз чакъырма, например, 12-де чакъыра, сен 15 минут къалып намаз этип къойсанг, намаз чакъырып къойсанг, заманынг ёкъ, саналмай. Чакъырмай къойсагъыз? Гьей? Лап яхшы болажакъ. Ярай. Биз, ярай, календарда шо гёрсетейик башгъа. О микрофонгъа къарарбыз да. Ел бир-бирде о якъ ура, ел бу якъ ура. Биз, Аллагь буюрса, къаратарбыз, тазалатарбыз. А микрофон чакъырмаймы са? Ула, улан, жугъдум ата, ула. Неге Магьачкъалада 5 минут алда чакъыра, биз артда чакъырабыз? Оланы рузнамасына гёре. Шоланки де шо рузнама. Шо рузнама. Мен оьзлер барды дагъы. Гьали биз о санама башласакъ, Хасавюртда неге 15 минут алда чакъыра? Неге Магьачкъалада артда чакъыра? О сорав битер зат о. Муна шо ерде Шамхал-Тюменде 15 минут артда чакъыра. Гьали биз къайсына берсек ишей. Ону учун шу салгъан Магьачкъалада алынгъан зат шу. Аллагь буюрса, шо ерде этебиз ишей. Бирев айтыгъыз, яраймы са? О бир зат бар ону. Эгер заман, например, гьали бу сагьат къарайсан, 13:06 тюгюл. Уьйде сагьатны къарайсан, 13:06, чакъырмай. Жамлар юхлап къалгъан, масала, гелмеген. Шо вакъти, например, заман, сагьат гёре билесен чи ону. Чакъырмаса да, сен сагьат гёре бир 15-20 минут къоюп къыласан намазны. Сонг артда уянгъанда гелип жамлар чакъырса да, айтасан, геч болдум дейсен. Анжиде чакъыргъан къайда да къылмагъа ярай. Анжи демесенг, Анжиде кюйде боласан. Ай, сен де кюйде геч болуп къалгъанда. Анжи демесенг, Анжиде кюйде боласан, Торкъали демесенг, 15 километр бар. Не бар мунда? Бар, аз да разницасы бар. 5 минут болмаса да бар аз да. Магьачкъала кюйде тей бар иске. Давай айтыгъыз, дагъы къайсына гёре этейик? Ма Хасавюрт, бир Хасавюрт ушатамыз. 80 километр бар. Малим, масала, гелип туругъуз, ким тура, масала? Оьзге берейик. Сорав, жавап берип болмайсан чы, нечик жавап берейик? Хасавюрт, Буйнакский бар, бу якъда денгиз ягъа деп. Бизге салынгъан зат шу, шулар тынгласа бизге рагьат. Шу Магьачкъала ювукъ, 1-2-3 минут разница. Ярай? 1-2 минутдан арабызда, может, иш.